Avdive tano oftoto palo redo kulturno romano festivali, Roma Fest 2017 berš, kova so kikerel pe ko centro e Dizjakoro, ko ploštad Teli Pravdi Havai. Šurakeribaja taro 19 o ari, i programa i kerdita o romane artistija thaj grupe. Pobuter bašo Roma Fest 2017, ko lipariba taro Branislav Petrovski. Znači, avdive sum but bahtalo, so ko oftoto, znači, ko redo, ko niče, keraja i manifestacija Roma Fest. Bahtalo soske keraja la ki sorabotka so grad Skopje, so Ministerstvo za kultura, so Univerzalna sala, kote so khuvgjam ko Skopski leten ritam, zaedno kote so akava puti, ko jekh pobaro nivelo, znači, keraja i manifestacija, em bahtalo sum so i manifestacija ka kera la ko pravdo, baš ko target, ko centar, znači, ko grad Skopje, ko Filip Vtori, ko spomeniko, znači, kote so adava tano uza ko Kameni most, i but sum bahtalo so i manifestacija nane te ovel jekh dive, nane te ovel trin dive ili jekh kurko, tuku ka ovel trin masek. Predrasude, stereotipija thaj diskriminacija su majbare problemeja kolencar arakhena pe o pripadnikija tari romani kedin ko Kosovo. No ma kale problemeja, o Roma thaj lengiri mangin baši educiribe peravena adava sa. Ki siklana Ivo Lola Ribar ko Gnjilane, baši sikljovno berš 2017/2018, hramonge pe neve 10 sikljovne. Akana ki akaja siklana isi barabar 78 sikljovne, kova sikavena interes taro tikne berša. Sikavena kaj o Roma čhinavena te oven dizutne taro paluno redo ko Kosovo thaj Metohija. Evropakoro adalati bašo manušikane nijamija angja dekreti kaj o bangjardo istražibe bašo Roma so našavdile palo bibahtalibe ko Jadransko more sine najefikasno. Sebepi so baro vakti džala i procedura, koleske o governmenti taro Montenegro na dengja objasnibe. Ko sudibe taro Roma dizutne tari Srbija mujal Montenegro vakerela pe kaj o Montenegro na angja sukcesivno thaj sigate istražibe bašo Roma so mule palo batibe brodeske, jali našavdile lengere familije, havlarela o Soveti baši Evropa. O ministeri bašo sastipe, Arben Taravari, kova so oficijalno kandidati isi bašo dizjakoro šerutno ko Gostivar tari partija Alijansa e Čhibanenge, havlarela kaj nane te mukhel i ministersko funkcija, sa dži na agorkerela pe o lokalna alusariba. O ministeri vakerela kaj na dikhela kujbe ko interesija ko vakti taro angleder alusaribaskiri kampanja, thaj nane te koristinel beneficija taro ministeriumi. Baro navakti thaj bibahtalibe astargja e Srbija. Ko videa kola so iklona ko socijalna netvorkija, šaj dikhel pe sar temna oblakja hulinge tele, bare bršima, grmiba, thaj bavlal ingarela sine sa angli peste. Phage granke, ikalde kašta, phage krovija, thaj rušime objektija tane samo kotor taro navakti ki Srbija. O ministeriumi bašo andrune bukja ki Austrija taro avdive havlargja kaj o pripadnikija tari policija ka keren kampanja bašo pendžaribe e dizutnen kola so phiravena hidžab so učharela lengoro muj. Sebepi o phiravibe hidžab našti identifikuinen thaj pendžaren e dizutnen, adala so na ka respektirinen adava kanoni. I policija ka šurakerel hramovibaja kazne taro 150 evrija, a ako nesave dizutne na mangena te ciden o hidžab thaj sikaven po muj sebepi identifikacija, ola ka oven ingalde ki policijakiri stanica.